ہُکُس بُکُس پیش کرتا ہے۔ یہِ ٲس وندٕچ اکھ خوبصورت شام۔ عبدل تہٕ سایناہن مۄکلٲو پنٕنۍ کھیل تہٕ وٲتۍ دۄہ کم آسنہٕ کِنۍ جلدی گرٕ۔ بہٕ کرٕ ژےٚ خٲطرٕ گرم سوٗپ تیار۔ ژٕ کیازِ چھُنہٕ ٹی وی وُچھان تہٕ مونگ پھلی کھؠوان تہٕ ژٕ کیازِ چھُنہٕ مونگ پھلی تہِ کھؠوان؟ اصل پٲٹھۍ چھِوٕ تُہۍ پنٕنۍ کھؠنٕکۍ عادت موسمہٕ مُطٲبِق بدلاوان۔ مونگ پھلی پنُن جِسٕم گرم تھٲوِو وندٕ خٲطرٕ اتھ۔ ممی گٔیہِ سوٗپ تیار کرنہِ تہٕ عبدل سایناہن کٔر ریموٹ باپتھ لڑٲے شروٗع۔ بہٕ چھُس نہٕ یژھان خبر وُچھُن۔ بہٕ چھُس یژھان WWE میچ وُچھُن۔ پاپاہن دیُت تِمن پٔتِمہِ طرفہٕ مشورٕ زِ سُہ کرِ نہٕ کانٛہہ تہِ کٲم۔ کینٛہس کالس وُچھِو خبر۔ وُچھِو زِ شہرُک درجہ حرارت کیاہ چھُ، یُس نیوز چینلس منٛز تبدیل چھُ یِوان کرنہٕ۔ کٔشیرِ منٛز گوٚو از شینس دوران پہاڑن ہٕنٛدِس تینتالِس پؠٹھ درجہ حرارت 0 ڈگری کھۄتہٕ کم۔ واہ شین! اسہِ بیٚیہِ اتہِ گژھُن۔ بہٕ ٲس پٔتِمہِ لٹہِ سکیٹنگ کرُن یژھان، مگر ہیوٚک نہٕ یہِ کٔرِتھ۔ ککی درتچ یِم اچھ چھِ مٲہِر۔ ییٚلہِ پہٲڑی علاقن منٛز درجہ حرارت صِفرس کھۄتہٕ کم چھُ یِوان، آب چھُ شینس منٛز بدلان تہٕ شین تہِ چھُ آسمانہٕ پؠٹھٕ پؠوان۔ بہٕ چھُس یژھان تتہِ گژھُن، أسۍ گِنٛدو بیٚیہِ شینہٕ سٟتۍ تہٕ پتہٕ شینُک لُطُف تُلُن۔ آ ممی، بہٕ تہِ چھُس یژھان پٔتِمہِ لٹہِ گژھُن ییٚلہِ نہٕ أسۍ مارچس منٛز شینُک مزٕ تُلان، مگر ییٚمہِ لٹہِ کرِ أسۍ یہِ کیمراہس پؠٹھ ریکارڈ۔ پاپاہن کوٚر تِمن سٟتۍ اتفاق۔ اصل پٲٹھۍ زِ أسۍ گژھو شملہ ییٚمہِ کرسمس چھُٹی ہٕنٛز۔ تۄہہِ لوٗکو پیکنگ شروٗع کٔرمٕژ چھےٚ، یہِ چھُ کرسمس۔ ماجہِ تہٕ پاپاہس آو بڑے اسنہٕ۔ ییٚلہِ تِم شملہ وٲتۍ، تِمو کوٚر پننِس ہوٹلس منٛز چیک زِ شہر اوس سفید شینہٕ سٟتۍ ؤلِتھ، مگر تیوٗت نہٕ یوٗت تِمو ٹی ویس پؠٹھ وُچھمُت اوس۔ یہِ چھُ یوٗتاہ کم پاپا زِ أسۍ کِتھٕ کٔنۍ ہؠکو اِگلو بنٲوِتھ؟ آ بہٕ تہِ چھُس یژھان شین کرُن۔ تۄہہِ میلِوٕ 2 سے 3 دۄہن ہٕنٛدِ شین پؠنہٕ پتہٕ پرٛتھ کُنہِ چیزُک لُطُف تُلنُک موقعہٕ۔ عبدل تہٕ ساینا ٲسۍ دارِ نؠبر وُچھان تہٕ اچانک ہیوٚتُن شین پیوٚن۔ تِمو لوٚگ خۄشی سان نژُن۔ ساینا تہٕ عبدل ژٔلۍ نؠبر کُن تہٕ یہِ اوس باسان زِ پرٛتھ جایہِ چھُ نرم سوٗتی روٗد پؠوان۔ واہ! تہٕ پتہٕ کوٚر تٔمۍ شینس پؠٹھ نظم گؠوُن شروٗع۔ مےٚ اوس پنُن پان اکھ سنو بال اجنبی بنوومُت یُس سنو مین بناوان اوس۔ پاپا تہِ اوس مزٕدار موڈس منٛز، تٔمۍ بنوو سنو بال تہٕ لوگُن ممی امہِ سٟتۍ۔ پرٛتھ کانٛہہ آو اسُن۔ دۆیمہِ دۄہہ صُبح گٔیہِ تِم واریاہ جلدی تیار تہٕ لوٚگ پہاڑن پؠٹھ کھسُن۔ ماجا، وُچھو تِم کِتھٕ کٔنۍ چھِ یتھ بٔڑِس ٹوکرِ منٛز بِہِتھ۔ یِم چھِ کپتان سیٹہٕ، یِم لوٗکھ یِم سیٹہٕ استعمال کٔرِتھ اکہِ بالہٕ پؠٹھٕ بیٚیِس بالس تام سفر ہؠکن کٔرِتھ تہٕ تتہِ پؠٹھٕ خوبصورت شین وُچھِتھ۔ چلو تِمن پؠٹھ، مگر سارِوٕے کھۄتہٕ گۄڈٕ گژھو أسۍ کینٛہہ کال پتہٕ آیِس سکیٹنگ پؠٹھ۔ عبدل، ساینا تہٕ پاپا ممی گیٹن ہیوٚت پکُن۔ ساینا ٲس بیٚیہِ اکہِ لٹہِ بۄن پؠوان تہٕ عبدل اوس أمِس پؠٹھ اسان۔ کینٛہہ وقتہٕ پتہٕ چھِ تِم ہوٗنؠن ہٕنٛدِ طرفہٕ کڑنہٕ آمٕژِ سلایڈ تہٕ نِش نجات حٲصِل کران۔ تِمو وُچھ اکھ شخص تہِ یُس أکِس جنگلی ریچھس پؠٹھ سٹی کنٹرول اوس کران۔ اسہِ یہِ تۄہہِ اننہٕ خٲطرٕ چھُ تُہُنٛد واریاہ شُکریہ۔